Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla hăng tơlơi khăp hiêng, kâo mơ̆ mơdah tơlơi yet lĕ abih bang bruă ƀing tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta ka thâo ƀuh, kơ tơlơi bruă mơneč Yuan ñu ngă hơdră kơ tơpul ta pô. Yuan tơpul ta pô ră anai hlơi ngă kơ ta met wa, mơi kiăng mơdah tơlơi yet lĕ kơ tơlơi dah abih bang bruă ta ƀuh hăng ană ƀôn sang ta yua hăng tơlơi đaŏ yơh, tơlơi ñu ngă sat kơ ta pô. Yua anŭn ñu mă tơlơi đaŏ mơ̆n, blah tơlơi đaŏ mơ̆n met wa. Tơdah ñu mă ană ƀôn sang kiăng blah tơlơi đaŏ sĭt nik ƀu thâo. Anŭn hơnai ƀing Yuan hơnai lĕ tôm klôm tơ ñu ƀing kơnuk kơna hơnai lĕ ñu hrăm kơ tơlơi đaŏ. Ñu răk pơhiăp Ơi Adai ñu kiăng blah ană čô Ơi Adai mơ̆n. Anŭn mơi kiăng răk kơ tơlơi Yuan. Abih bang met wa ană tring ƀôn sang tơ ih ƀuh ƀuh hră ƀơi lŏn anai. Màn hình anai lĕ hiư̆m pă ñu čih. Ñu yua dùng tôn giáo để tấn công tôn giáo. Ih ƀuh. Yua tơlơi đaŏ, blah tơlơi đaŏ dơ̆ng mơ̆n. Anŭn rơnŭk ta anai ta ƀuh lu yơh, tơdah ta hmâo pơsien pơlăng, ta lĕ ƀuh arăng ngă sat kơ lah. Ƀing đaŏ ta hiam, ƀing đaŏ ta klă hmâo. Ră anai tơlơi đaŏ hơnai lĕ kơnơ̆ng pơblah tơdruă đôč. Ih ƀuh tơlơi đaŏ hơnai ñu plư mơ̆n, ñu ngă kông lan mơ̆ng ƀing ƀu hmâo đaŏ, ƀu hmâo. Ƀing đaŏ ta ră anai, djăp kwar djăp anih lŏn tơpơngư ta dih, ñu mă ƀing tơpul đaŏ mơ̆n, ñu plư ƀing đaŏ ta mơ̆n ră anai. Huĭ dah kâo lĕ ƀu găl lĕ, hiăp ƀu djơ̆ ôh, ih kơsem dlăng bĕ, abih bang bruă hơdră kơ mơi ruă ruai anai. Ta mĭn kơ tơlơi pơhiăp Ơi Adai hiư̆m pă, ta đaŏ Ơi Adai, ñu ngă kông jơlan ƀing ka thâo krăn Ơi Adai anŭn. Samơ̆ rơnŭk ta anai hiư̆m pă, rơnŭk răm rai anai. Ƀing đaŏ laih, ñu ngă kông jơlan kơ ƀing đaŏ dơ̆ng mơ̆n. Hiư̆m ñu ngă kông jơlan, ñu lĕ tơpul ih anai ta hmâo sang Ơi Adai. Tơpul ih anai ƀu djơ̆ đaŏ Ơi Adai ôh ñu lĕ. Tơpul mơi ka đaŏ Ơi Adai. Tơpul mơi hmâo sang jơnum, hmâo mục sư. Kơnuk kơna brơi, tơpul mơi anai djơ̆. Ih ƀuh yơh. Anŭn mơi brơi kâo răk brơi ƀuh hră Yuan anai. Ƀuh hră Yuan anai čih hiư̆m pă, dùng tôn giáo để tấn công tôn giáo chỉ vì giữ một niềm tin tôn giáo không theo sự định hướng của chính quyền mà người Thượng bản địa và sắc dân Hmông đã bị chính quyền Việt Nam kỳ thị chủng tộc. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi anai dơ̆ng ñu lĕ, và các tổ chức cộng sự đã nộp hai bản báo cáo cho Ủy ban chuyên trách theo dõi Công ước xóa bỏ hội thánh, pap nhê, xóa bỏ ñu yua mọi hình thức phân biệt chủng tộc có tên. Ñu čih anai, abih bang ăp Hmông Tơña, ñu yua hăng Hmông. Lĕ dơ̆ng ñu lĕ anai, lu mơta Hmông lĕ dơ̆ng in Việt Nam, đây là các bản báo cáo để dẫn chứng, nhân chứng đầy đủ và cụ thể hậu quả của Đảng Cộng sản Việt Nam. Lĕ dơ̆ng ñu lĕ anai, lu mơta kơ tơlơi ñu mă bruă hăng tơlơi kơdơ̆ng hăng ƀu brơi kơ ană ƀôn sang. Lĕ mơ̆ng tơpul tơlơi đaŏ lĕ ñŭt ñu hơnai lĕ Hmông. Hăng čar Hmông Tơña. Ta pô. Ƀu brơi đaŏ kơ Ơi Adai ôh. Đaŏ Ơi Adai lĕ đaŏ kiăng kơ tơpul ñu brơi, ñu brơi yơh. Bơ tơpul ƀu hmâo mŭt tơma ñu hiư̆m pă ñu lĕ tơlơi đaŏ anŭn ƀu djơ̆ ôh. Anŭn ta pơmĭn lăng tơlơi đaŏ anai, kơ bruă lŏn čar hiư̆m pă lĕ. Hơnai tơm ñu lĕ ih dùng, tơm hlơi ñu thâo. Hlơi tơpul đaŏ mŭt gah ñu, lĕ tơ̆ng ñu mă ƀing phŭn, ƀing dŏ sang krư̆ ană, ƀing hmâo tơlơi đaŏ hlâo dih lĕ. Ƀu mŭt tơma ñu anai krư̆ lĕ ñu păt klĕ hơnai lĕ ñu čơtuh prăk. Ñu ngă pơ sang jơnum. Ñu brơi kơ tơlơi prăk ƀơ̆ng rĭm blan. Brơi tơ ñu pô anŭn dŏ hyu djăp anih tơlơi ruă ruai kơ tơlơi đaŏ. Yua anŭn ruă ruai kơ tơlơi đaŏ anai hiư̆m pă ruai tơlơi đaŏ ƀu djơ̆ tui hăng boh pơhiăp Ơi Adai. Ñu hyu ngă kông jơlan ƀing đaŏ Ơi Adai lĕ. Kiăng nao mŭt tơpul ñu. Kơnuk kơna brơi, sang jơnum brơi lĕ. Lĕ kiăng mục sư, ih anai mục sư. Arăng brơi mục sư mơ̆n. Yua anŭn yơh ta. Anŭn ta ƀuh kơ tơlơi tôm klôm anai. Anŭn ñu mơi răk pơkâo hĭ hăng tơlơi tlaih čun biă kơ ană ƀôn sang ta, hai tổ chức tôn giáo lớn được chính quyền Việt Nam sử dụng làm công cụ tấn công các tổ chức tôn giáo của người bản địa và các dân thiểu số. Đó là Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam, Việt Nam miền Bắc và Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam, Việt Nam. Anŭn ñu mă hĭ, ih thâo mơ̆ ƀing tơlơi ñu ruah mục sư anŭn hmâo 2000 akŏ mơnuih ngă mục sư dưi git gai wai lăng rơma boh kwar tơpơngư. Ih ƀuh yơh. Anŭn tơpul anai lĕ abih bang bruă hơnai ñu nuih nanao ôn tăm yơh, ñu mă prăk mơ̆ng rơngiao, mă prăk anŭn ñu tuh ñu lĕ prăk xây dựng xóa đói giảm nghèo. Brơi ană ƀôn sang hrăm hrăm ar ngă tổ chức anai tơlơi xây dựng kơ lŏn ala, xây dựng kơ bruă ngă, laih dơ̆ng pơhrăm ană mơnuih ƀôn sang. Samơ̆ ƀu hmâo, ñu mă prăk anŭn ñu tuh ƀing kơ mục sư anai. Ñu mă prăk mơ̆ng čar rơngiao adih, laih dơ̆ng djru prăk, ñu iâu prăk tổng liên hội ti ñu pô. Djăp sang jơnum pơƀut pih ñu tuh čem ƀing an ninh, công an. Laih dơ̆ng ñu tuh prăk kơ ngă mục sư, tui hĭ dua hyu rô rui lăm sa čô mục sư. Mơ̆ tơ ñu jao kơ bruă. Tui ngă, tui lăm sa čô mơnuih, tui mŭt kơ lĕ ba ñu hiư̆m pă. Ñu brơi prăk lăm sa čô mơnuih lă hăp blan ñu brơi 2 triệu. Anŭn yơh met wa. Laih dơ̆ng anai, mơi răk thâo dơ̆ng, Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Bắc được chính quyền Việt Nam công nhận từ năm 1963. Và Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam được chính quyền Việt Nam công nhận vào năm 2001. Dua tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ hlâo adih lĕ, 63 adih lĕ, kơnuk kơna tŭ ơ lĕ mơ̆, miền Bắc. Laih dơ̆ng tơlơi đaŏ Việt Nam miền Nam anŭn ƀă, thŭn 2001 đôč. Sau khi được công nhận, hai tổ chức này đã thu nạp hầu hết các tín đồ người bản địa thiểu số để lập thành các điểm nhóm sinh hoạt tôn giáo thuộc cho mình. Tuy nhiên, hai tổ chức này được nhiều không tôn trọng sự khác biệt về văn hóa của các dân tộc bản địa. Anŭn dua tơpul anai dân tộc Việt, tôn giáo gah miền Bắc. Hội Thánh Tin Lành miền Bắc anai tŭ jum mă mơ̆ng thŭn 1963 anai lĕ. Ñu pha ra kơ ñu rơbat kơ tơlơi tôn giáo. Laih dơ̆ng tơlơi đaŏ kơnuk kơna tŭ ơ, kĭ brơi hră ar gah Việt Nam miền Nam. Laih dơ̆ng dua ñu nơ̆ng ngă kiêu ăt kăn pơrơnŭm lĕ mơ̆. Yua anŭn hơnai wơ̆t tơlơi đaŏ gah miền Bắc, Việt Nam miền Nam. Tơlơi đaŏ miền Nam Việt Nam thuần túy ñu iâu anŭn lĕ. Hơnai lĕ ñu wai abih hơnai. Yua hơget, kơnơ̆ng hơnai ih thâo mơ̆ Yuan Bắc hăng Yuan Nam lĕ hiư̆m pă. Ƀu pơrơnŭm ôh, ƀôdah ñu chia rẽ kơ ñu iâu xung đột. Kơ tơlơi mơ̆ng kỳ thị chủng tộc, lĕ kỳ thị mơ̆ng tôn giáo anai. Ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi dleh kơ ană ƀôn sang mơ̆ tơña Dega ta mơ̆ng anai pơnăp. Lĕ pô ñu mŭt tơpul hiam biă, čin kâo pô mĕt wa kâo ngă kâo lăng biă công an lĕ kơ kâo anai. Ñu lĕ čơ mă lư tơdah ƀuh kơt mŭt tơpul adih, mŭt tơpul anai mă lư truh anai yơh. Ƀu hmâo pô hlơi pơkŏ ôh ñu lĕ. Anăm nao tơpul adih, anăm nao tơpul anai, ih truh anai yơh. Arăng thâo mă bruă anŭn ñu lĕ. Čing Yuan ñu thâo mơ̆, ƀing kơnuk kơna ƀu djơ̆ ñu thâo, ñu brơi ñu lĕ, ñu plư ƀing mục sư anai yơh. Plư ƀing tơpul đaŏ anai yơh, lợi dụng tăng tơpul, pơčrăk tăng tơpul, ngă tăng tơpul. Djăp plơi djăp anih ră anai. Yuan ñu ră. Tui ih ƀuh boh răk kơ mơi răk anai lĕ hiư̆m pă, mơi răk kơ anŭn anai dơ̆ng. Laih dơ̆ng ñu lĕ, anai, dân tộc bản địa mà họ công khai thực hiện các chủ trương từ chính quyền, đó là đồng bào, đó là ñu lĕ, đồng hóa và quản lý chặt chẽ mọi sinh hoạt của các điểm nhóm, kơ tơlơi kơnuk kơna wai lăng anai. Họ im lặng trước các cuộc tấn công của chính quyền vào các điểm nhóm sinh hoạt tôn giáo của người bản địa, dân tộc thiểu số. Điều tệ hại hơn, khi các điểm nhóm trực thuộc đề nghị họ phải thực hiện nghĩa vụ bảo hộ, thì họ vẫn tiếp tục im lặng, không đáp ứng. Do đó, kể từ khoảng 2005, yua anŭn ta ƀuh mă mơ̆ng thŭn 2005 adih lĕ. Hiư̆m pă ta ƀuh. Trở lại đây, hàng loạt các điểm nhóm trực thuộc đã chủ động rời bỏ hai tổ chức này. Gia nhập, rút khỏi một tổ chức là quyền, gì, đường có nghĩa vụ của người bản địa. Yua anŭn tơlơi ta ƀuh anai hiư̆m pă ƀing ƀôn ñu lĕ kơ pih ƀing prăk hăng tơlơi mdah mda kơ ană ƀôn sang lu pơ̆k khul mơ̆ng kăn dơ̆ng kiăng thâo kơ tơlơi kih kal anai. Anŭn tơlơi đaŏ ta ƀuh laih, ta lĕ ƀuh ƀing lŏn ala ngă, lŏn ala ñu mơ̆ng ngă kơ ta rơnŭk đưm kar kaĭ mơ̆ kơ tơlơi đaŏ mĕt wa. Rơnŭk đưm lăp djai kơ Yêsu. Ƀing đaŏ mơ̆ pơjing kơ Ơi Adai. Ană čô Ơi Adai. Ta anai ƀu hmâo phara ôh. Ƀing tơpul đaŏ mơ̆ pơngă tơ̆ng tơpul đaŏ mơ̆. Anŭn ană črơi pơ jrôk lĕn. Ƀơi kơ đaŏ anăm ak laih rơngai hmâo. Ƀu djơ̆ anăm ak ƀu djơ̆ rơngai. Hơnai ta ană ƀôn sang ta rŭng pih yơh. Tơlơi đaŏ ƀu hmâo. Hmâo tơlơi đaŏ hmâo mơ̆ng pran jua tơlơi đaŏ pơdah pơngă hmâo. Tơdah ñu pơdah pơ rơngiao ñu plư arăng. Tơdah ñu lĕ, ih lui wĕn ñu ƀu khĭn lĕ, ƀơi tơ ñu dŏ ƀơi plă tơngan arăng, ñu khŏm tui arăng yơh. Ih ƀuh yơh. Lu mơnuih lĕ ƀơi čang čê ta dŏ hăng arăng lĕ. Čang ngă tui gơ̆, tui gơ̆. Tơ rơngai tơ tê ta pơdah mơta. Ih ƀuh yơh. Tơlơi đaŏ hiư̆m pă tơlơi đaŏ. Mơ̆ng dŏng kơ kơna Yuan, kơ kơna Yuan ih kơkuh rup trah wĕ ih kơkuh yơh, anŭn yơh. Samơ̆ ih kơkuh rup trah tơpă lĕ čang čê, hiam biă ta lui biă đaŏ dơ̆ng, klă hĭ dơ̆ng, ih ding pap brơi. Pơ ta đaŏ laih. Ta kơkuh rup trah mă kiăng dŏ kơ kơna brơi, hiư̆m pă ta kiăng. Anai yơh ih ding ñu tŭ mơ̆. Yua anŭn mĕt wa, kơ mơi tlaih čun tơm anŭn, kơ bơni pih ƀing mĕt wa, yang tơi ƀôn sang hăng tơkăp ih hmâo mơnit mông, mơi mơđung čơrơi New Free anai krăp rơi mông, kơ ană ƀôn sang ta. Bơni ta ƀă anih rơp rơp laih.